Alung ku bni bi bang met wa yang tơ ƀuôn sang khăp yang tơ lei anei mei kiăng tah đĭ hăng klei ruă ruê mei ƀuh ră anei lu kơ ană ƀuôn sang ta. Wăt kah tring Gia Lai, kah Dak Lak, kah Kon Tum, Dak Nông, Phú Yên. Anăn anei tui kơ ƀuh wa ñu. Lu arăng ta ñu, đa lĕ tnap tap kơ ngă hma bdê. Đa đom nưh Yuăn lĕ tih yơh, ta ƀuh anăn, tleh mơ̆ kâo kiăng pơblang pơtri ñu. Mrô sa lĕ ruă ruê hăng klei đăo, mrô dua lĕ kơ Yuăn lăn ala ƀuh mâo bruă mă. Tui ñu lĕ ră anei tui kâo ƀuh krĭng ih hĕ. Yua lĕ ƀu đom nưh ñu pă ih ƀuh krĭng ih lĕ. Snăn krĭng kâo anăn, kâo ƀuh klei knư klei anei ñu đuôm si ngă. Jing klei knư klei anei lĕ, jing kbiă mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin mplư. Snăn si klei mplư, snăn Dega drei jing hŏng klei ñu pia dleh knap mlah wa ñu. Êsei huă djam ƀơ̆ng dŏ anei dŏ dih dleh knap ai. Snăn ñu ƀuh đa mâo hĕ hma. Đa pă sao, đa êma sao, đa dua sao. Snăn ñu brei čan. Ñu brei čan anăn lĕ jing ngăn tơ mâo anăn đa braih huă. Đa anăn msĕ si dŏ krih su phê. Ih ka mâo ôh thŭn anei, tơ mâo boh phê ih mâo mâo. Lui thŭn dih. Thŭn dih lui thŭn anăp ƀrư̆ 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 ñu mdai anei yơh prăk ñu thâo mdai. Kơ jih klei anăn snăn truh kơ lu anăn. Snăn ñu mâo mâo mă ôh hma ih, snăn bắt buộc lĕ ih čhĭ, lĕ ih čhĭ ih tla nư ñu, snăn jing mnêč ñu mplư snăn. Anăn jing tĭng kơ ñu pia ñu mplư hŏng klei ƀuh ti anăp lă anăn. Bi dŏ klei hgăm lĕ, klei êlam lĕ. Ñu pia dŏ msĕ si drei khăng ƀuh si ngă, msĕ si dŏ lăn ala drei lah. Ti tỉnh Đắk Nông drei ƀuh, ƀuh sĭt ƀuh yơh. Anăn jing Nguyễn Tấn Dũng, ñu kčao mă ƀơgŭ lăn, lăn dih dŏ drei. Djăp anôk djăp ala đa ti mdrak lĕ ñu pla kyâo. Ai boh tâo siam ñu ngă čhiên ñu čhĭ Trung Quốc. Ñu mă ƀĕ êa. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Anăn dŏ ñu bi đuôm nư, đuôm klei lĕ. Jing lĕ. Drei mâo hĕ, drei mâo mâo hĕ. Tui si kâo mĭn drei kăn čiăng tla lei. Djŏ mâo wa ñu. Bi drei tla yơh klei drei lŏ tla lăn drei jih kơ ñu leh. Hma drei jih kơ ñu leh. Dah kyâo mtâo drei, dah ñu pia boh tâo yuôm drei jih ñu mă leh. Dah ñu ƀuh sĭt, dah msei, dah ñu pia mah prăk msei ƀơ lăn ala ñu mă jih leh. Mâo mâo lŏ tla kơ ñu ôh. Snăn tui si kâo ƀuh, ƀơ kâo mâo hŏi si ngă ih. Yua anăn tăm brei tăm tih kâo mơ̆ng ruă ruê, ƀuh mâo pha ria lăm mơh. Anăn klei đom nưh kơ ană ƀuôn sang kâo pô kơ dôk Việt Nam tih. Yua dah ñu ƀu brei kâo mâo prăk mă prăk ôh. Ñu brei mơ̆ kâo klĕ mă sang krư̆ mă năm ha tih ñu brei kâo 40 triệu. 40 triệu yơh. Kâo mă 40 triệu kơt kâo ngă. 40 triệu kâo mâo blei ƀơ̆ng ôh, kâo mă kâo blei rmô. Hlei ƀing ayŏng adei lăng kơ ha tring čreo anei tih ñu thâo yơh. Săm ñu đăng ƀăng ƀao lĕ ñu lĕ, kơ đom nư ñu lĕ, mia pluh triệu ñu lĕ. 50 triệu. Măng anăn hộ nghèo lĕ kơ 50, 40 triệu đuč hộ nghèo. Mâo 50. Yua anăn anei ñu mă ñu lĕ, bruă ŏng tơ đom hnưh ñu lĕ, ŏng khăm tla yơh ñu lĕ. Ƀuh mâo hlei pô lui ŏng đuč ôh. Anei kâo lĕ cộng sản ah, pih păng ih mhiăp mluk ih thâo phô. Yua anăn anei ih dlăng yơh. Kâo pô mnuih kâo, mnuih pô phŭn pô lăn. Lăn kâo abih ti kih mă. Kyâo kâo abih kih djel kih mă leh sĭ kơ Trung Quốc leh. Tơdah kâo nao mă lăn kih, tơdah kâo mă prăk kih mơ̆ng Hà Nội dih kih sĭ pơtâo Hà Nội. Sĭ kơ lăn kih pơ Hà Nội dih, djŏ kâo pla kih. Djŏ kih mơh. Anei lĕ kih dôk mơ̆ng lăn mei kih ƀơ̆ng lăn mei mơh, čuah mei mơh, pyâo kyâo mei mơh. Anei lĕ kih dôk lĕ mei jĕ đom nưh kih. Mei mă đom nưh ôh. Kih đom nưh kơ mei. Anăn ayŏng adei đa brei bi ih yua ƀu Yuăn ƀu brei Yuăn brei kih mă 2 tỉ 3 tỉ bi ayŏng adei. Ană ƀuôn sang. Mă bi lu. Mă bi lu yơh, anăn huĭ kơ ñu, lu ñu brei kih. Mă yơh. Huĭ ñu mâo brei anăn. Huĭ mâo brei anăn huĭ. Ñu tla ih ƀu tloh tla ih thâo mơh. Ană ƀuôn sang ñu rê pă mơ̆ng anih miền Bắc ñu trŭn lăn kah krĭng ih ƀu thâo kăm drak ih. Tui kơ mei anăn lăm hŏt. Ha hộ gia đình ñu 10 héc lah ñu kăng lăn lah. Ih tĭng lăng. Pih ih dŏng ñu 50 triệu, 1 tỉ, 2 tỉ anăn thua gĭt. Yua anăn anei pih păng bruă. Met wa ƀuôn sang. Kâo anei sĕt 40 triệu đuč. Kâo kiăng ƀing gih dŏng 1 tỉ. 2 tỉ tơ mơ̆n. Tŭ ñu brei kih mă mă yơh. Ñu čhĭ ƀơ̆ng jih leh kyâo pô. Ñu ƀơ̆ng kyâo ƀơ̆ng pô. Pô sĭt ñu mơ̆ng Tây Nguyên ñu mă leh hĕ. Leh Nguyễn Tấn Dũng, Nguyễn Phú Trọng anăn tơ hlâo ñu ih. Ƀing pơtâo yôm kah mei anăn mei yua anăn kah ha čư̆, ha trol anei. Čư̆ Deo anei. Ƀing ñu anăn čư̆ Jrao anei. Pơtâo anăn pơtâo ñu yua mă pơtâo kô̆, Yuăn anăn yua đá granit anăn. Đá granit. Đá granit anăn ñu anăn sĭ kơ Trung Quốc. Ih lăng lăm ha boh pơtâo anăn, anăn tui ƀing mei tia ƀing anăn čơ dih, container dlông anăn. Dih CPC anăn. Ha boh kơ leh ha boh pơtâo anăn tơ mei sĭ leh anăn, anăn ƀiăt. Ñu lĕ dah čar truh pă kang dê lĕ ñu blei năn 2 triệu, năn năn ră mă bruă năn năn pluh mia pau đuč. Hrơi, 95 nghìn thôi. 95. Săm ñu sĭ măn lĕ 2 triệu tam yơh. Kơ lĕ tiêng wăk sang lĕ sang ƀuh sang ñu lĕ. Riêng năn năn ñu lĕ lơi. Lơi 2 triệu. Ih ƀuh yơh. Ih lăng Hoàng Anh măng thei yơh măng lăn Lào Việt Nam dah năn. Nhật Hoàng Anh lăi yơh brô. Pơtâo dah ñu mĭn mă. Kyâo dah ñu mĭn mă. Lăn, yôm lăn, yôm lăn. Lăn ala năn jih kơ ñu mơh. Jih đang ñu mơh. Đang ksu, leh năn điện gió, năng lượng mặt trời ti ñu ai kơ ƀuh yơh. Čĭ Trung Quốc mthê čĭ. Ya lăn ñu ti Hà Nội dê ñu čĭ djŏ lăn drei ƀuh yơh. Năn yơh. Tơ năn ñu drei dôk tui duah anei, dôk êmuh, dôk duah anei, dôk ur krao, dôk wưh kâo anei ƀuh yơh. Snăn mâo mnuih ñu mâo thâo săng ôh đa. Ƀuh ñu lač kơ drei, lu ñu pia kơ drei mâo jăk mơh ôh msĕ si ih lač mrâo anei năn. Ih ƀuh yơh. Ñu lač ñu mâo nao hưn kơ quốc tế, ñu luar gơ̆ ñu čiăng ƀơ̆ng YouTube, ñu lač. Ih ƀuh YouTube. Drei hưn, drei mâo hưn ôh, ñu mkă boh blŭ ih boh blŭ kâo. Si drei blŭ, si drei lač. Tơdah drei lač lĕ quốc tế mra hriê ti Việt Nam, msĕ kâo loan tin thông báo êlâo dih. Ti hruê msĕ si dua ti Hà Nội, 31 ti Sài Gòn. Si ngă ñu djŏ mơh hĕ, kâo loan tin dơ̆ng mơ̆ng ngày 27. Ñu ƀuh hĭn anei. Snăn truh kơ 30, 31, ih ƀuh yơh, ƀuôn sang ah. Ih lač kâo luar. Snăn anôk sĭt kâo hưn brei ih thâo. Lĕ sa năn. Dua lĕ, knŭk kna Yuăn klin anei, ih ngă knŭk kna Yuăn tŭ mơh, ih ngă sâo prăk Yuăn tŭ mơh, hmei mâo huĭ ôh. Ƀiădah êlâo leh anăn ih dei ih khăm dlăng ñu srăng wĭt lăn ala cao nguyên hmei. Yơh, yơh ngă. Hmei mâo klei dưi, hmei mâo klei klă sĭt, hmei jing mnuih pô lăn. Kyâo hmei ih ƀơ̆ng leh. Lăn hmei ih mă leh. Anak ƀuôn sang yang ƀuôn hmei ih bi mdjiê leh kơ jih jang. Snăn dŏ anăn ñu nao ti kbŭt čar gŭm ai. Êlâo leh anăn ih dei, ih dei ih khăp kơ Yuăn. Brei ih nao hŏng Yuăn ti Hà Nội dih. Ih jing khan yang ih hô, čô anak yang ih hô. Ih nao hŏng yang ih hô. Bi hmei lăn cao nguyên lĕ jing lăn amĭ ba mă ƀă hmei tinăn. Dliê hmei tinăn, êa hmei tinăn. Yuăn lač người gốc bản địa hmei tinăn, hmei wĭt tinăn. Yua ya ngă. Kbŭt čar gŭm kơ sa hruê dei ñu srăng mkra. Ñu dôk duah dôk mkra yơh anei. Ñu hriê nao ƀrư̆, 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 bi ih lač hmei luar. Hmei mâo luar ôh. Snăn tơdah jih klei anei ih ƀuh leh. Djŏ mơh wa ñu. Djŏ leh. Ti ƀuôn Kdŭn anei rŭng. Ti ƀuôn Tăng Jŭ rŭng anei. Djŏ leh. Leh anăn ti ƀuôn Sŭt Mđưng, ƀuôn Sŭt Hlôt, leh ti ƀuôn Drei Sĭ, leh truh kơ ƀuôn Klat, leh truh kơ ƀuôn Thiă. Ih ƀuh yơh, lu jih jang rŭng snăk. Ya ngă, kbŭt čar gŭm nao truh tinăn. Leh anăn thậm chí công an tỉnh Đắk Lắk, ñu huĭ snăk. Ñu lač snei. Phŭn dô ñu dôk gưt klei hmei ñu lač. Phung dŏ Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ leh UN. Ară anei ñu mlô gưt ôh ñu lač. Snăn klei đăo diih arăng ƀơ̆ng snăk ñu lač. Arăng tŭ snăk si diih ngă kơ hmei snei. Ñu dơ̆ng lŏ huĭ mơh. Ñu huĭ mơh. Snăn si ngă. Jih kơ klei anăn arăng nao truh, arăng nao sĭt, arăng nao êmuh ñu. Năn ih lač hmei luar, hmei mâo luar ôh. Snăn ih jing luar. Jing ih bi luar hmei lĕ ih jing khan yang ih hô. Ih čiăng ƀuôn sang hmư̆ klei ih leh anăn lăn ala jih kơ Yuăn. Ih ƀuh yơh. Leh anăn Yuăn mă jih, Yuăn djiê jih, msĕ si kâo lač ih bi liêo. Ƀuh yơh. Ih bi liêo gơ̆ ngă bruă hŏng Việt Minh. Thŭn dŏ ênuk mblah Prăng dih. Nao hŏng Việt Minh. Wa Hô bi anăn băt ƀăk hai hăk yơh. Bi đê drei iêu wa Pleng. Mă thâo ôh lă ñu Pleng, ƀuh yơh. Pleng yơh. Djŏ lê djŏ mơô đuĕ kơ khan, bi đung wan tiŏ mnah arăng lač. Wa Pleng drei iêu. Ih đê drei. Arăng mưč tăng tĭt mơh gơ̆. Snăn gơ̆ mâo mâo ruă ôh, gơ̆ dôk pral mă ai Yuăn bi mdjiê gơ̆. Mơ̆n yơh? Năm 84, 83. Brei gơ̆ nao tái khám ti Hà Nội dih. Brei nao ñu pia anăn nao msĕ si du lịch ngă. Nao Hà Nội, ti wĭt Hà Nội gơ̆ ruă tê. Ruă tê tái khám ti Sài Gòn, khăt hĕ tê điêt, lŏ khám Đắk Lắk, khăt hĕ điêt, mơ̆ng khăt nao khăt nao jih tê gơ̆ djiê yơh. Ka djiê ơ Yuăn ba bông, snăn mơh ih mjih dih. Ih bi luar hmei. Yuăn ba bông đuč kơ ih, ih jing asâo Yuăn, Yuăn tuč, leh mâo hlô leh Yuăn ƀơ̆ng klang kơ ih, ih đê dui kđeh kơ arăng klang kơ ih, yua ih asâo Yuăn, asâo yang ih hô. Bi hmei pô mâo klei dưi lăn ala hmei Yuăn ñu mra wĭt, msĕ si kâo lač. Hmei amâo dưi ngă ôh, ƀiădah hmei nhờ tay thứ ba, msĕ kâo lač kbŭt čar gŭm. Arăng srăng nao. Leh arăng srăng can thiệp, arăng srăng brei knŭk kna Yuăn klin wĭt. Ih ƀuh yơh. Bi tơdah ñu mâo wĭt si ngă, snăn jih jang klei anăn, ih dlăng. Ih ƀuh yơh, ih ksiêm ih thâo yơh. Ih mă êmô, ih mă êman, ih mă ŭn mnŭ, ih krư̆ mbĭt hŏng êman, ñu thâo dôk mơh, ñu amâo thâo dôk ôh. Êman hă jeh êman, ñu dôk jăn êman. Jeh mnŭ, ñu dôk jăn mnŭ, jeh ŭn, ñu dôk jăn ŭn. Snăn kơ ñu thâo hdĭp mdhêm, mdhêm, mdhêm jeh, djŏ mơh wa ñu. Tơdah ih dưm jih jang anăn, ñu bi juă jih yơh. Êman juă jih yơh. Snăn drei ară anei amâo mdê ôh klei anăn, êman dôk juă. Wăt ih ăt êman juă mơh si ngă, msĕ kâo lač kơ nui bi liêo ƀăk hai. Mặt trận Giải phóng miền Nam Việt Nam, knhal tuč ka djiê ôh, yang ih hô ba bông. Snăn mơh ih anăn tlaih ih mưč hmei tŭ mơh. Bi tơdah YouTube hmei lĕ, hmei mâo ƀơ̆ng dưi mơh wa ñu. Hmei mâo ƀơ̆ng ăt hmei mơak mơh. Khă dŏ ñu pia guah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap, hmei ñu pia brei phung yang ih hô ƀuh klei hmei khăp kơ djuê ana hmei. Klei hmei khăp kơ lăn čar hmei čiăng kơ Yuăn ñu pia mdei krư̆ đăl, leh anăn ngă jhat ƀai kơ phung đăo, ngă jhat ƀai kơ djuê ana hmei. Dŏ anăn hmei čiăng djŏ wa ñu. Djŏ leh. Ñu dŏ anăn neh, bni ih lu kơ pih păng, bruă kơ tlei anei dơ̆ng lĕ tui dŏ ƀuh anei lĕ lu ană ƀuôn sang ƀing kna Yuăn, ƀing mă bruă asâo Yuăn anei, anăn, ƀing ƀăng ƀuôn Jrai tơ mơh. Lu tui ñu ta ƀuh ñu mưč kơ ta. Ñu lĕ kơ ta dôk ôh ƀuh pum nŭ. Kâo ƀap ƀap, ngăn ƀap. Anei mơh dê. Mơh ta mâo bruă mă lĕ, bruă ta lĕ. Ƀing ta mơh lĕ mâo mơh ngă hlŭn ƀing Yuăn ôh. Ƀing gih kơ dôk ƀuôn sang ngă hlŭn Yuăn. Mơh dê ngă hlŭn ană ƀuôn sang ta dôk ôh ƀuh pum nŭ anei. Pum nŭ hlâo dê êa rê ñu brŭ ñu pčah mơh. Tơ ñu nao. Mơh ur nao, ur nao, ur nao, tah mơh ur sui ñu ƀơ̆ng đa ñu brŭ ñu pčah mơh wa ñu. Snăn mơh anei. Sĕ Yuăn lač một người rơi 10 người tiến ƀuh yơh. Sa čô ka dưi. 10 čô nao, 10 čô, 20 čô nao, brư̆, brư̆, brư̆. Arăng ăt mơ̆ mơh, sĕ si dŏ mne, djiê ung. Dôk đĭ nơ. Mtao nao mơh lah. Si ngă mtao mơh nao kơ sĭt jing, nao msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn jing. Jih jang klei anăn drei ƀuh, ñu pia jih jang bruă ngă lĕ, hmei mâo klei dưi, yua ngă. Arăng tuôm krư̆ đăl leh djuê ana drei. Arăng tuôm bi mdjiê leh djuê ana drei. Ƀuh yơh, arăng tuôm mă leh lăn ala djuê drei. Arăng tuôm ngă tui si arăng čiăng leh. Snăn hmei hưn jih leh dŏ anăn. Hmei hưn anăn lĕ jing bằng chứng cơ sở pháp lý ti kbŭt čar gŭm mâo leh. Snăn ti mmông arăng srăng mkra. Tơ anăn ti ih thâo phung asâo prăk Yuăn ah. Tơ anăn. Ơ, djŏ mơh leh wa. Ơ, djŏ leh. Yua anăn kâo bni ih lu tui ta ƀuh tăm brei tăm tih, ñu ta ña tui anei. Ta rui, ta lĕ tui, ta lĕ hơnei đa dôk ung Yuăn, đa dôk bni Yuăn, ñu ngă asâo Yuăn mơh. Pơ kơ tih ñu djiê hĕ ung hô anăn ƀing Yuăn klin pia anăn pông hlâo mơ̆ng anăn ñu lĕ čem mơh. Gơ̆. Ka thâo. Dŏ anăn hĕ. Anăn dăm, anăn tria ñu mơ̆ng ñu hĕ ngă. Lĕ čem mơh tih. Gơ̆, ñu pia anăn, gơ̆ lŏ mâo pô čiêm ôh. Pô čiêm ôh. Lĕ lŏ thâo lŏ čiêm ñu, gơ̆ djiê leh. Ñu djiê mbĭt, ñu tui nao mbĭt. Ung hô djiê ñu djiê mơh ñu. Ñu nao hŏ djuê ana ta anăn, djuê ana ta mơh ư ôh kơ đa wa ñu. Anăn biă ñu nao pap mơh anăn biă ñu. Kiă ih mĭn si ngă ih tưp anăn biă čô. Kơ mê ñu thâo. Phung anăn biă ñu phung hluê anei hĕ. Ñu pia dŏ anăn khă ñu lŏ hối hận anăn Yuăn leh. Kơ jih klei anăn ñu bi mlih. Kơ mâo hdră, mâo sĕ si ñu pia dŏ. Ăt dŏ ñu mâo luật mơh. Ơ, mâo klei bhiăn mơh jing. Mâo klei bhiăn mơh, gơ̆ arăng mâo klei bhiăn hơăi. Khă ñu bi mlih ñu lŏ mĭn. Ƀiădah ñu nao klei ñu sĕ dê lač gơ̆k gơ̆k sĕ hlao tông mơ̆ng lah. Arăng lăn anei tông ñu lăn tih gơ̆k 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 nao sa klông anăn yơh. Thái Lan anei ñu mâo lŏ hluê ôh lăn arăng. Arăng gơ̆ bi leh bruă yơh ñu. Bi leh mơh anei. Drei ƀuh si ngă, drei ƀuh mâo kbưi ôh jing. Drei ƀuh kơ Siu Kim ƀuh yơh. Bi ua mčăm kơ dê lĕ. Gơ̆ ngă yơh bruă, gơ̆k sơr yua. Gơ̆ mâo huĭ kơ djiê ôh. Snăn gơ̆ mŏk nô̆ truh ti Dak Lak. Mă Krông ti anei, leh anăn dŏ nao ti čar Prăng dê mơh, kmâo ih dleh ôh, gơ̆ mâo brei hưn anăn gơ̆ ôh, gơ̆ mduôn leh. Dŏ mâo gơ̆, kjhŏng gŭ, dŏ hruê 3 tháng 2. Êlâo kơ arăng rŭng arăng mă hĕ gơ̆, gơ̆ dê mâo thâo ôh jing. Snăn. Bi ua lĕ nao mŏk nô̆ hlŏng kơ Lâm Đồng, hlŏng kơ Dak Lak, hlŏng kơ Pleiku, Kon Tum, hlŏng Gia Lai. Bơ Siu Kim lĕ mục sư mơh ñu. Kơ dê huĭ djiê ñu lač. Huĭ djiê. Ai Sadrak huĭ djiê ñu lač. Lăng ang mơh huĭ djiê leh hlŏng ngă hĕ kơ ană cộng sản lĕ. Anăn leh jih jang klei tŭ dưn anăn si ngă Siu Kim ñu nao pơ čar Mi. Leh ñu nao čar Mi quá trình arăng theo dõi ñu đăo đă hlăm hĕ pul sang Aê Diê. Anak čư̆. Bơ čar Mi dê. Snăn Mi theo dõi, Mi thâo. Sĕ kơ lĕ gơ̆k gơ̆k sĕ hlao tông mơ̆ng, Mi suôt brei ñu wĭt hia yơh, nguôt yơh. Ñu đe. Cộng sản drông ñu sân bay leh. Tŏ kiăng anei. Snăn mơh tŏ ih lač. Tơdah ñu gơ̆k gơ̆k sĕ hlao tông mơ̆ng anăn. Ñu mra djiê đuč, ñu mâo mâo hdĭp ôh. Hdĭp ôh. Yơh ngă, ñu arăng čăm sổ đen leh jing. Ƀiădah ñu mâo lŏ mlih ôh jing. Ƀiădah thời gian trả lời kơ ñu. Mâo mdê ôh sĕ Siu Kim. Ih Siu Kim lĕ ñu čiăng hlŏng dôk čar Mi. Bơ ñu čiăng dôk čar Mi, bơ ñu cộng sản si ñu thâo dôk. Bơ yơh. Cộng sản ĕt ñu. Cộng sản ĕt ñu, leh klei ngă ñu đăo đă ƀơ dŏ nội bộ ti phe anăn ñu čiăng ñu juă jih arăng kơ anăn. Ñu đưa ra dŏ gốc cộng sản ñu mra lãnh đạo čar Mi, ƀiădah Mi lač nô, mdê ôh, arăng theo dõi leh, arăng thâo leh. Snăn sa blư̆ anei ñu mâo nao, tal dua ñu mlŏ mâo nao tah. Dŏ anăn djuê ana găp djuê ñu bảo lãnh mơh. Ƀiădah quá trình dŏ anăn lĕ Mi ñu ksiêm mâo djŏ. Mnuih anăn lĕ mnuih cộng sản. Snăn wa ñu. Snăn mă gơ̆ mnĕ anei nă. Ơ, djŏ yơh. Anăn mơh bơni kơ pih păng met wa ayŏng adei ƀuôn sang ih mơh leh, dôk ayŏng adei mơh rue kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta, dôk bruă ƀuh ih. Dôk mưč mač kơ tơpul bruă mă. Leh tơ ñik ñak kơ ơi khua met wa khua mdơm đưm đă rah hlâo dih. Săm kơ tơ mơi anei, ayŏng adei ah, nă, pla ih thâo klă. Mơi ƀu djŏ mơi ƀu huĭ jai ta huĭ ih, leh jai. Yua mơi huĭ yua mơi đuaĭ. Săm mơi dôk ngă bruă anei mơi arăng lĕ kơ mơi ƀĭ ih ktang ih, ƀĭ ih ƀu thâo djiê ôh kơ, ƀu djŏ ôh. Mơi kơ djiê mơh. Yua mơi kiăng tip ih mơi hiăp anei. Ƀu djŏ ôh ta lĕ mơi kiăng djiê lĕ mơi ngă mơh ôh. Mơi kiăng tip yơh, mơi pơdah. Mơi đuaĭ čar arăng, tăp mơi dôk pơ Việt Nam mơi ƀu tui blŭ ôh lah. Ƀu tui blŭ ôh, sa. Ih msĕ mơh. Dua si ih ƀuh kơ klei tơ ñu tlaih mơ̆ng klei djiê wa ñu. Nă ai ih kâo drei thâo leh anei. Amrô sa drei ƀuh leh pô ñu tlaih mơ̆ng klei djiê. Ñu huĭ kơ djiê ƀiădah ñu tlaih. Dôk, ñu dôk ti ala čar čư̆ čhiăng tăp ngư Việt Nam leh ih ƀuh. Jing. Ih ƀuh Aga anei. Ñu pia người đấu tranh vì nhân quyền, đấu tranh vì lẽ phải. Si ngă ñu ngă. Ñu mkŏ mjing sang Aê Diê Yang Krist đăo hjăn. Tin Lành dŏ Phúc Âm. Knŭk kna klin ăl mơai, mtŭ ôh, lač ñu phản động lač hĕ dih. Ăt ñu mkŏ mjing mơh, kơ jih jang knŭk kna arăng ngă jhat, arăng krư̆ đăl čăm biêng ñu. Ñu đuĕ hriê Thái Lan. Đuĕ hriê Thái Lan, ăt ñu lŏ mkŏ mjing mơh, ñu mơ̆ huĭ tah, ñu blŭ phă ala čar Việt Nam, ñu brei lŏ mkŏ mjing. Snăn hal tuč ñu gặp nguy hiểm. Chính phủ Việt Nam hŏ chính phủ Thái čăm mă ñu ba wĭt Việt Nam. Snăn UN thâo. UN can thiệp, ba mđuĕ ñu sở di trú IDC, mâo nă ai ñu mâo mâo Sam Lan ôh. Leh mđuĕ ñu Philippin, mđuĕ ñu ba nao čar Mi ƀuh yơh. Nă, snăn, jih jang klei anăn. Mnuih huĭ kơ djiê lĕ, ñu mâo srăng djiê ôh. Mnuih ñu mâo huĭ kơ djiê ôh, ñu hdĭp. Mnuih huĭ, čiăng kơ hdĭp anăn, ñu djiê. Si ngă, ih thâo klei anăn, ih thâo hlăm klei Aê Diê blŭ. Hlei pô ñu mpŭ ñu pô, ñu bi prŏng ñu pô, pô anăn ñu srăng điêt ñu pô. Hlei pô bi điêt ñu pô, pô anăn ñu srăng prŏng kơ ñu pô. Ih iêu kơ arăng adei, arăng iêu ih ayŏng. Ih iêu ih, arăng srăng iêu ih mơh. Ya mjeh ih rah mjeh anăn ih ƀiă, djŏ mơh wa ñu. Snăn mơh klei hmei dôk blŭ anei. Hmei mâo huĭ kơ djiê ôh, lač pă yơh. Hmei huĭ ƀiădah jing jih mmông huĭ leh. Tơdah hmei huĭ, hmei dôk Việt Nam hmei mâo blŭ ôh. Snăn hmei hriê ti anei hmei blŭ yơh. Tơdah si klei truh si klei găn hmei. Si bruă anăn UN mtă leh anei wa ñu. Online diih, kơ sự để ý arăng, diih hạn chế. Ƀiădah tơdah hlei pô mă ih iêu hmei lŏ. Iêu djăl. Ih ƀuh yơh. Ok. Nă, ti gŭ anăn hal tuč arăng lač arăng brei hạn chế. Leh hlei pô mă diih iêu hmei djăl. Ih ƀuh yơh. Boh UN hlei lŏ dưi kơ ƀuh čar gŭm. Ih ƀuh leh kơ NATO, msĕ si ih ƀuh leh Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh leh ti Ukraine, ih thâo yơh. Snăn găp anei jih pul ah. Jih jang hmei klei hmei blŭ. Jih jang klei hmei dliê. Diih mâo thâo săng ih măng yu ngŏ ôh. Diih lač hmei luar čang ơ̆ng YouTube. YouTube hmei sa prăk kăn mâo leh mơh. Lač prăk yơh. Ih kña wĕ. Mâo prăk ôh. Snăn dŏ prăk hmei mâo leh đa ayŏng, đa adei, đa miêt wa sa êlâo dih. Adei si gĭt leh wa mčăm ñu pap sa prăk dŏ anăn hmei mâo. Ƀu lu ôh, 50 đô hmei hơ̆k mơh hmei tlâo anei, wăt adei anei. Dŭm anăn 50 đô hmei mnăm phê. Bi dŏ êlâo YouTube hmei mâo prăk ôh. Ƀiădah ya ngă, yuôm hĭn kơ lăn čar. Yuôm hĭn kơ anak yang ƀuôn. Đăm brei ñu hmư̆ klei Yuăn ôh, đăm brei ñu kdŭn ôh bruă anei. Jing bruă anei mâo sĭt djŏ mâo wa ñu. Hmei čiăng mâo klei êngiê dơ̆ng mơ̆ng hmei hlŏng diih. Jih jang drei. Wăt mơ̆ng čar Mi, wăt čar Prăng, wăt Canada, wăt ti Việt Nam. Brei Yuăn ñu khăm wĭt kdŭn mơ̆ng ala čar tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Ala čar hmei, hmei dưi dôk. Msĕ Yuăn lač anăn, nhà văn Nam Cao lač. Sông núi nước Nam vua Nam ở. Lăn ala Việt Nam, mtao Việt Nam dôk, lăn ala cao nguyên jing hmei dưi dôk. Čô anak ƀhăm êñuôl hmei, hmei dưi dôk. Mâo pô dưi dôk ôh, lăn hmei. Tŭ juă hmei, hmei mčăm ôh. Djŏ wa ñu. Anăn ih hmư̆ leh mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang tui, ayŏng adei kơ hmei ruê ruê ai ñu ƀĭ thâo hluh mơh. Yua sa anei ta blŭ nanao ih. Klei ruă ruê pla nao pơdah, nao pơdah, nao pơdah, nao nanao. Msĕ Yuăn pia anăn, yua anăn trứng gà chọi đá ñu yơh. Nă hrăp hrăp anăn ta pô mnŭ ta dlăm ƀai ptâo lu lu ñu brŭ mâo ptâo. Anăn anei hmei hŏk mơak pih păng bruă. Ayŏng adei blei pla, hmei jing, hmei thâo krăn, kơ ană ƀuôn sang ta mâo sĭt. Hmei thâo krăn, lăn ala ta hlâo dơ̆ng ñu jing. Yua anăn anei hmei blŭ. Tơdah bruă ƀu mâo ôh, bruă tui ih ruê mơ̆ng kơ hmei. Hmei ngă mơ̆ng hmei hiăp kơ hmei. Ih lĕ kơ hmei hiăp YouTube kơ mâo prăk YouTube. Pơ ih kơ mă bruă Yuăn, ih mă YouTube yơh kơ mâo prăk. Dôk mâo tui mâo hĕ. Dôk mâo pơiă mâo dleh, ôh, huă sai mă blŭ mâo blei. Ngă anăn kơ mâo prăk lu. Kơ ih lĕ kơ hmei kơ. Ih ngă yơh YouTube mâo prăk ƀơ̆ng. Ih mâo prăk ƀơ̆ng ih ƀuh yơh. Ih mâo nao ƀăm ƀiă ôh ih. Ih mâo mă bruă mưn ôh. Ih blŭ sĕ hmei mơh, ih mă gơ̆ Sam Lan 100 đô, 200 đô, dŏ anăn ih gơ̆ jak, ih ăt nao ƀăm ƀiă. Dah ih lač mâo prăk. Ih lăng dôk hmei nem kuah anăn ñu phê, tlam dria, tlâo ñu phê mơh. Ih ngă wĕt hmei mâo prăk dah anăn. Ơ lah, ih blŭ ñu kơ hmei nao ƀiă. Djik hmei tŭ mơh, djik lĕ pô čă djik, djik Mi Prăng tŭ mơh, khă ih thâo ngă. Tŭ mâo prăk sĕ hmei anăn, khă mâo prăk. Yơh mâo sĕ hmei ih lui anăn hmei mtŭ anăn, anăn teh ih yơh anăn. Teh čih čoh gơ̆. Čoh gơ̆ ƀu bi tăm yơh anăn. Ơ, pap ñe mĭt wa hŏ, mei wơh lăp plei anăn tơlơi bi mei mưč kơ ƀing mă bruă kŏ kna cộng sản anăn. Ñu mưč kơ ayŏng adei ta lah, tơ dôk prmi anei. Ƀơ̆ng eh yang ai hôn mei mưč. Găp nui jipul ah, mei mâo tlao kơ diih ôh, pap ñe mei mưč phung dŏ cộng sản mưč mei anăn hŏ. Leh đăm diih čuai ôh dŏ ayŏng adei, sĭt leh wa ñu. Anăn ñu mei. Wa ñu mă snăn mă lui wĕ. Mei čuai anei găp ta, ñu mă bruă ñu wĭt leh. Thâo wĕ, ka thâo ôh. Ñu anăn tăm cộng sản anăn đuĕ. Kdloh čhum, kdloh ao mtam lah. Ket ƀan ñu huĭ mơh. Ket ƀan hŏ wa ñu huĭ mơh lah, wa ñu mă snăn. Êlâo lah kah mei dê mâo, mei dê mă krăng adon. Mei čhŏng mei dê. Mă dưn mei kơ. Snăn găp djuê. Ta blŭ ta huĭ mơh, huĭ blŭ mĭn mă. Ƀiă bruă anăn, ƀiă bruă kơ phun YouTube ti lah. Ƀing Facebook ti ñu. Ñu dê ya ñu lŏ thâo. Ñu uañ ôh mtam ñu dê, ñu tŏ ča mtam ñu wa ñu mă snăn. Mâo prăk mâo lui ñu dê. Leh ñu bơni bi păng ayŏng adei ah, anei hlâo bi mông leh, mâo mnĭt mông mei dôk đĭ ruê lu loh dơ̆ng anei, 20 mnĭt leh pla.